Moldovada Türkiyenin büük elçisi Hulusi Kılıçın diplomatik görevi kısa zaman sürttü. Bu 17 ayın içindä diplomat kendi işindä Moldovada hem Gagauz avtonomiyasında infrastruktura, soţial, kultura, ekonomika proektlerini büük yatırımnarlan geliştirdi. “Türk diplomasiyasında bir Alperen Hulusi Kılıç” eni kiyadın çıkması elçimizä ödül oldu. Bu çalıştığımın bir özeti, daha doğrusu başkalarının benim hakkımda ne hissediyor, ne düşünüyor, onunla ilgili bir kitap yazmışlar. Güzel bir kitap olduğuna inanıyorum. Ben burada benimle ilgili söz söyleyen, siz dahil, herkese çok teşekkür ederim. Bu benim için çok kıymetli bir kağıt oldu. “Türk diplomasiyasında bir Alperen Hulusi Kılıç” kiyadına girdi diplomatın devlet, avtonomiya, müdürlär hem başka kişilerlän dost olduunda insannarın akıla getirmekleri, gözletmekleri. Onların yüreğine, kalbine girmişim. Herkes bunu söylüyor. Burada yaptığım işlerin, çok önemli işler yaptığımı söylüyor. Dolayısıyla çok güzel sevgi var, takdir var, yapılan işi beğenmek var. Bunlar gerçekten çok önemli. Başta Cumhurbaşkanı Igor Dodon olmak üzere Başkanımız İrina Hanım'ın sözleri, hepsini bir okuyun. Hepsini üst üste koyun. 40 kişiyle yapmış röportajı. Güzel şeyler var. Ben çok mutlu oldum yani gerçekten. Hulusi Bey gagauzlar için hem de Türk dünyası için yanan biri. Gagauzlar için çok yapan, çok iş yapan. Te nasıl küülü bir adam, o da öyle hepsinä yakın, kendini üüsek tutmêêr. Bizim için böyle fasıl geler, açan büük adamnar kendilerini bizimle, yani insannarlan bir uurda tutêr. Ona görä bu adama özel bir simpatiyamız var. Diil sade benim, ama birçok gagauzun. Çünkü doorudan da gagauzlar yapmak için, gagauzlar için çok işlär yapmaa savaşêr, yaptı da, şindi yapêr da. Böyle bir kiyat çıktı. Burada Hulusi Kılıçı tanıyan kişiler, büük kişiler, tanınmış kişiler kendi ürek laflarını, kendi fikir düşünmeklerini burada paylaştılar. Burada benim de bir parça, bir yazım var. “Dilde, işte, fikirde birlik” lozungundan yaşayan büyükelçimiz Hulusi Kılıç. Türkiye hem Moldova arasında baalantılar bitki yıllar kaavileştilär. Bunda Hulusi Kılıçın büük zaameti var. O Moldovanın hem Türkiyenin arasında ilişkilerin geleceenä inanêr. Gitmeden Cumhurbaşkanı ziyareti için de hazırlık yapmıştım. Cumhurbaşkanımızın burayı ziyareti 18 Ekim'de, 2018'de ilişkilere çok farklı boyut kazandı. Bu dönemde merkezi hükümetle Gagauz arasındaki ilişkiler de çok gelişti. Eskiden bir soğukluk vardı ben geldiğimde. Onu ısıttık. Şimdi gayet iyi yani, iyi gidiyor. Çok da mutlu oluyorum bundan. Hulusi Kılıç açıkladı, ani büün dä baalı Gagauziyaylan çalışmayı götürer. Ankarada Moldovanın büük elçisinnän Dmitriy Kraytorlan insan için yatırımnarı yapmak için uurunda çalışêr. Ömrümün sonuna kadar işleyeceğim. Her zaman da Gagauzya, buradaki kardeşlerimiz benim için çok değerliler. Onlar için ne yaparsam mutlu olurum yani. Türkiyenin eks-büük elçisi Moldovada Hulusi Kılıç kendi görevindä çalışması için niyetli bir dä kiyat kendisi yazmaa. Svetlana Dimitroglu, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.